རྩ་བ་ནང་ལུ་ལྷ་ཡུལ་འདོད་བདེ་ཤིན་ཏུ་ཆེན་པོ་དང་། ཚངས་ཉིད་ཆགས་བྲལ་བདེ་བ་ཐོབ་ནས་སླར། མནར་མེད་མེ་ཡི་བུད་ཤིང་གྱུར་པ་ཡི། སྡུག་བསྔལ་རྒྱུན་མི་འཆད་པ་བསྟེན་འཚལ་ལོ་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ཁ་ཙ་འདི་འདོད་ལྷ་གི་ཏེ་འདོད་པའི་ལྷ་ཡི་ནང་ལུ་དཔེར་ན་འདི་ནང་ལས་ཀྱང་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་གྱི་ལྷ་འདི་ལུ་ཏེ་ད་མཚན་གཞི་བཟུང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་བདེ་བ་མེད་པའི་གི་ཏེ་གསུངས་མས། ཏེ་འཁོར་བ་ནང་ལུ་ཏེ་དགའ་ཤོས་འདི་ར་ལྷ་ཡི་བདེ་བ་འདི་ཨིན། ལྷ་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཨིན་པས། ཨ་ནི་དེ་ར་མ་ཚད་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་བཏང་གི་ལྷ་འདི་ལུ་འདོད་ཁམས་ཀྱི་ལྷ། གཟུགས་ཁམས་ཀྱི་ལྷ། གཟུགས་མེད་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་ཟེར་ཁམས་གསུམ་གྱི་ལྷ་འདུག་པ། ཏེ་འདོད་ལྷ་གི་ལྷ་འབད་བ་ཅིན་འདོད་ལྷ་རིས་དྲུག་ཟེར་ཏེ། གཟུགས་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་ཟེར་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་གཟུགས་ཁམས་བསམ་གཏན་བཞི་ཟེར་ཨིན། ཏེ་དེ་ནང་ལས་ཕར་དབྱེ་བ་ཅིན་གཟུགས་ཁམས་གནས་རིས་17་ཟེར་ཏེ་གཟུགས་མེད་སྐྱེ་མཆེད་མུ་བཞི་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཁམས་གསུམ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་པ། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ལྷ་གོང་མ་ནང་ལུ་ཡིད་བརྟན་མེད་ཚུལ་འདི་ཨིན་པས། ལྷ་ཡུལ་འདོད་བདེ་ཤིན་ཏུ་ཆེན་པོ་དང་ལབ་སྟེ་ལྷ་ཡུལ་ཏེ་དཔེར་ན་གོང་མ་གཟུགས་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་བཟུམ་ཅིག་མནོ་བསམ་བཏང་བ་ཅིན་འདོད་བདེ་ཤིན་ཏུ་ཆེ་ཟེར་མི་འདོད་བདེ་ཟེར་མི་འདོད་པའི་ཁམས་ཀྱི་བདེ་བ་དང་ཏེ་ཕྱདཔ་ད་འདོད་པའི་ཁམས་ཀྱི་བདེ་བ་དང་ཕྱདཔ་ད་ ཏེ་ད་ལྷ་ཡུལ་གོང་མ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གཟུགས་ཡང་དེ་ལས་ཏན་ཏན་ཆེ་བ་ཨིན། ལོངས་སྤྱོད་ཡང་ཆེ་བ་ཨིན། བསམ་གཏན་གྱི་བདེ་བ་ལ་སོགས་པ་མྱོང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཡོད་པའི་གི་ལྷ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ཤིན་ཏུ་བདེ་བ་ཆེན་པོ་དང་ལྡན་པ་ཨིན་ཟེར་མི་འདི་གཟུགས་ཁམས་ཀྱི་ལྷ་འདི་ཡང་ཏེ་ག་ཏེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཚངས་ཉིད་ཆགས་བྲལ་ཟེར་མི་ཨ་ནི་ཚངས་པ་ཚངས་པའི་གནས་ལུ་ཏེ་སྐྱེ། ཚངས་རིས་ཚངས་ཆེན་ཚངས་པའི་མདུན་ན་འདོན་ལ་སོགས་པ་གི་ཚངས་པའི་གི་གནས་ལུ་སྐྱེ། བསམ་གཏན་གྱི་གནས་ལུ་སྐྱེ་སྦེ་འབདཝ་ད་འདོད་ཆགས་དང་བྲལ་བའི་གི་བདེ་བ་ཐོབ་པའི་ཡུལ་ཟེར་མི་འདི་ད་འདོད་ཆགས་དང་བྲལ་བའི་གི་བདེ་བ་ཐོབ། ཏེ་དགའ་བའི་དགའ་བ་དང་བདེ་བའི་གི་ད་བདེ་བ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡུན་རིང་སྦེ་མྱོང་ཞིནམ་ལས་ལོག་སྟེ་ར་ག་ཏེ་སྐྱེ་འོང་ཟེར་བ་ཅིན་ལོག་སྟེ་ར་མནར་མེད་མེ་ཡི་བུད་ཤིང་གྱུར་པ་ཡི་ཟེར་དམྱལ་བ་མནར་མེད་ཀྱི་ནང་ལུ་མེ་ཡི་བུད་ཤིང་། བུད་ཤིང་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཐབ་ནང་ལུ་ཕར་བཙུགས་མི་གི་ཤིང་འདི་ལུ་བུད་ཤིང་ཟེར་སླབ་ནུག། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་སེམས་ཅན་གྱི་གཙོ་གནད་ཀྱི་དོན་ལུ་ཤིང་སྦེ་བཙུགས་པས་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབདཝ་ད་ད་ག་དེམ་ཅིག་གིས་ད་ཚངས་པའི་གི་རྒྱལ་པོ་ཚངས་པའི་གི་གཟུགས་ཁམས་ཀྱི་བདེ་བ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་ཐོབ་སྟེ་འདི་རུང་ཏེ་དོན་དག་ག་ནི་མིན་འདུག། བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་འདི་རྒྱུན་མི་འཆད་པ་སྦེ་བར་མཚམས་མེད་པ་སྦེ་ཏེ་མྱོང་སྟེ་འོང་ཟེར་མི་བསྟེན་ཏེ་འོང་ཟེར་མི་བསྟེན་དགོས་པ་ཡིན་པ་དེ་མིའི་ས་བདག་རྒྱལ་པོ་ཁྱོད་ཀྱིས་མཁྱེན་པར་མཛད་ཅིག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མས། ད་ནཱ་ལས་མར་དེ་ར་མ་ཚད་ནུས་པ་དང་གཟི་བརྗིད་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་ཡོད་མི་འདི་ད་འཇིག་རྟེན་ནང་ལུ་དཔེར་ན་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་འདི་ཨིན་པས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་པའི་གི་ཆོས་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་ཟེར་མི་འདི་ལྷ་ཡི་བུ་ཨིན་མས་པ། ཨ་ནི་ལྷ་ཡི་བུ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་གི་ཏེ་ཁྱིམ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར། ཉི་མ་དང་ཡ་ཏེ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་ཨ་ནི་ཁྱིམ་གྱི་ཡུལ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཤདཔ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ད་ཉིམ་དང་ཟླཝ་འདི་ལྷ་ཡི་བུ་སྦེ་ཨིན་པས། ད་ཉི་མ་ཟླ་བ་ཉིད་ཐོབ་རང་ལུས་ཀྱི། འོད་ཀྱིས་འཇིག་རྟེན་མཐའ་དག་སྣང་བྱས་ཏེ། སླར་ཡང་མུན་ནག་སྨག་ཏུ་ཕྱིན་གྱུར་ནས། རང་གི་ལག་པ་བརྐྱང་བ་མཐོང་མི་འགྱུར་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་གི་ལྷ་ཡི་བུ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་ཟེར་མི་འདི་ད་ལྟོ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ནང་ལུ་རང་གི་ལུས་འདི་ཕར་བཞག། འཇིག་རྟེན་གྱི་ཐམས་ཅད་འོད་ཀྱིས་སྦེ་འཇིག་རྟེན་ཐམས་ཅད་ཁོ་གིས་སྣང་བར་བྱེད་པའི་ཟེར་མས། འཇིག་རྟེན་ཐམས་ཅད་ཁོ་གིས་གཅར་རྡུང་རྡུང་བཟོ་ཡི། འཇིག་རྟེན་ཐམས་ཅད་ཁོ་གིས་གསལ་བར་བྱེད་པའི་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ལྷའི་བུའི་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་གི་སྐྱེ་བ་བླངས་ཏེ་འབད་དེ་ད་ལྟོ་འབད་ཟེར་རང་ཡང་གསལ་རང་མ་གསལ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཏེ་སེམས་ཅན་ག་ར་སྣང་ཚུགས་པའི་གི་ནུས་པ་དང་ལྡན་པ་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་སླར་ཡང་ག་ཏེ་སྐྱེ་འོང་ཟེར་བ་ཅིན་ ཏེ་མུན་ནག་གནམ་མེད་ས་མེད་གནག་དུང་ནང་ལུ་ཏེ་རང་གི་ལག་པ་བརྐྱང་བ་གནག་དུང་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་སྦེ་རང་གི་ལག་པ་བརྐྱང་བ་ཙམ་ཡང་མི་མཐོང་མི་གི་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གླིང་ཡོད་ཟེར་མས། གླིང་ང་བཅས་ར་ད་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ཡང་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ལུ་བྱཱར་ཙང་ཙ་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་དགུན་གྱི་དུས་ཚོད་ཙང་ཙ་སྦེ་སྡོད་མི་ལེ་ཤ་འདུག་པ་སྨོ། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་འཛམ་བུ་གླིང་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ད་འབད་བ་ཅིན་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཉིམ་དང་ཟླཝ་ཡོད་ནི་དེ་གིས་མཐོང་མས། ད་གཞན་དང་གཞན་གྱིས་ཉིམ་དང་ཟླཝ་ཡང་མ་མཐོང་པར་ཐ་ན་རང་གི་ལག་པ་བརྐྱང་བསྐུམ་ཙམ་ཡང་མ་མཐོང་མི་གི་ཏེ་ཡོད་པའི་ཟེར་མི་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ལུས་རྟེན་འདི་ལུ་བླངས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་འབྱུང་ཟེར་མི་ཏེ་དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་འཁོར་བ་ནང་ལུ་ཏེ་ག་ཏེ་སྐྱེ་རུང་སྡུག་བསྔལ་མ་གཏོགས་བདེ་བའི་གི་སྐབས་ཟེར་མི་འདི་མ་པ་ལས་མེད་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མས། ད་དེ་སྦེ་དེ་ལྟར་ནོངས་པར་གྱུར་ཚེ་བསོད་ནམས་ནི། རྣམ་གསུམ་མར་མེ་སྣང་རབ། སྣང་བ་རབ་ཤེས་ཤིང་། གཅིག་པུར་ཉི་མ་ཟླ་བས་མི་བརྫི་བའི་མུན་ནག་མཐའི་ནང་དུ་འཇུག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ཏེ། ད་ང་བཅས་ར་ཡིད་བརྟན་དུ་རུང་བ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཏེ་སེམས་བརྟན་དུ་རུང་བ་དེ་མིན་འདུག། ད་ནི་བློ་བརྟན་དུ་རུང་བ་དེ་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཟེར་ཏེ། ད་གསུངས་མས། ག་ཅི་ཨིན་ན། གཞན་ག་ཅི་ལུ་ཡང་ནི་བློ་བརྟན་དུ་རུང་བ་མེད། གང་ལུ་ཡང་མ་རུང་བ་ཅིན་ད་དེ་ལྟར་ནོངས་པར་གྱུར་ཚེ་ཟེར་དེ་ལྟར་ནོངས་པ་ཟེར་མི་དེ་ཉེས་པ། སྡུག་བསྔལ་འབྱུང་བའི་གི་རྒྱུ་ནོངས་པ་ཨིན་པས། ག་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་ས་ཅིག་རུང་ནོངས་པའམ། ག་ཏེ་བལྟ་ས་ཅིག་རུང་སྐྱོན་དང་ག་ཏེ་བལྟ་ས་ཅིག་རུང་ཉེས་པ་ཨིན་པས་ཟེར་གསུངས་པས། གྱུར་ཚེ། ཉེས་པར་གྱུར། ད་ཉེས་པ་ཨིན་པས། ཉེས་པ་དེ་ད་ང་བཅས་ར་གིས་སེལ་ནི་གི་དོན་ལུ་དེའི་དོན་ལུ་ག་ཅི་བསྟེན་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བསོད་ནམས་འདི་རྣམ་གསུམ་ཟེར་མི་འདི་བསོད་ནམས་རྣམ་གསུམ་བསྟེན་དགོ་ཟེར་མི། བསོད་ནམས་རྣམ་གསུམ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཡང་ན་སྦྱིན་པ་ལས་བྱུང་བའི་གི་བསོད་ནམས། ཚུལ་ཁྲིམས་ལས་བྱུང་བའི་གི་བསོད་ནམས། སྒོམ་པ་ལས་བྱུང་བའི་བསོད་ནམས་ཟེར། ཡང་ན་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བསོད་ནམས། ལུས་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཕྱག་འཚལ། སྐོར་ར་རྐྱབ། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ངག་གི་སྒོ་ནས་ཁ་ཏོན་དགེ་སྦྱོར། ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་ད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཏེ་བྱམས་པ་སྙིང་རྗེ་དད་པ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་བསྐྱེད་ནི་ཨིན་པས། ད་ནི་བསོད་ནམས་རྣམ་གསུམ། ཡང་ན་ལུས་ཀྱི་སྒོ་ལས་མི་དགེ་བ་སྤང་། ངག་གི་མི་དགེ་བ་རྣམ་པ་བཞི་ལ་སོགས་པ་སྤང་། ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ལས་དེ་ལས་ཡིད་ཀྱི་མི་དགེ་བ་མཐའ་དག་སྤང་སྟེ་སྦེ་ད་ནི་སྤང་བ་ཐམས་ཅད་བསོད་ནམས་ཨིན་པས། ཨ་ནི་བསོད་ནམས་རྣམ་པ་གསུམ་པོ་དེ་མར་མེ་གི་སྣང་བ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། དཔེར་ན་གནག་དུང་དུ་ཡོདཔ་ད་མར་མེ་དེ་ཡོད་པ་ཅིན་སྐྱ་དུང་དུ་ཡར་འགྱོཝ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཉེས་པ་སྡིག་པ་ཡོད་མི་དེ་སྣང་བར་བྱེད་པ་དེ་བསོད་ནམས་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བསོད་ནམས་རྣམ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ཨིན་ཟེར་གསུངས། ཨ་ནི་བསོད་ནམས་རྣམ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ཤེས་པར་གྱིས་ཤིག་ཟེར། ཉམས་སུ་བཞེས་པར་གྱིས་ཤིག་ཟེར་གསུངས་པས། ཉམས་སུ་ལེན་དགོ་ཟེར་གསུངས་པས། གཅིག་པུ་ཉི་མ་ཟླ་བས་མི་བརྫི་བའི་ཟེར་མི་དེ་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་རང་རྐྱངམ་གཅིག་ཆ་རོགས་མེད། རང་གི་ཕམ་སྤུན་ཆ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་རུང་བཞག། གཉེན་དང་གྲོགས་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་རུང་བཞག། རང་གི་འཁོར་སློབ་མ་དང་དེ་ཏེ་བུ་གཞི་བུམོ་ལ་སོགས་པ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་བཞག་སྟེ་སྦེ་འགྱོ་ནི་གི་གནས་སྐབས་ཅིག་ཡོད། ད་ཨ་ནི་སྐབས་ལུ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་གིས་ང་བཅས་ར་ཡུལ་སྦེ་མི་འགྱོ། ཉི་མ་ཟླ་བ་གིས་མི་བརྫི་བའམ། ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་གཉིས་ཀྱིས་བཅོམ་མ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ག་ཅི་གི་གནག་དུང་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་གིས་བསལ་མ་ཚུགས་པའི་གི་གནག་དུང་དེ་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་གནག་དུང་དེ་ཨིན། ངན་སོང་གསུམ་གྱི་མུན་ནག་དེ་ཨིན་ཟེར་གསུངས་པས། ངན་སོང་གསུམ་གྱི་མུན་ནག་མཐའ་ཡས་པའི་ནང་དུ་འཇུག་དགོ་ཟེར་ཏེ། ཨ་ནི་འཇུག་པའི་སྐབས་ལུ་ག་ཅི་གིས་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཏེ་ཕན་ཐོགས་ག་ཟེར་བ་ཅིན་དེའི་སྐབས་ལུ་བསོད་ནམས་རྣམ་པ་གསུམ་གྱིས་ཕན་ཐོགས་ཟེར། བསོད་ནམས་ཀྱི་སྣང་བ་དེ་མེདཔ་འགྱོ་ཅི་འབད་བ་ཅིན་དགེ་བའི་གི་སྣང་བ་དེ་མེདཔ་འགྱོ་ཅི་འབད་བ་ཅིན་སྡུག་བསྔལ་བཟོད་པར་དཀའ་བ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་མྱོང་དགོ་ཟེར་མི་དེ་འཚལ་ལོ་ཟེར་གསུངས་པས། འཇུག་འཚལ་བ་ཨིན་ཟེར། ད་དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་བསོད་ནམས་དག་ནི་བྱར་ཡོད་དེ། བསོད་ནམས་མ་བྱས་ཉིད་སྡུག་བསྔལ། བསོད་ནམས་བྱས་པའི་འཇིག་རྟེན་ནི། འདི་དང་གཞན་དུ་བདེ་བར་འགྱུར་ཟེར་གསུངས་མས། ད་བསོད་ནམས་འདི་འབད་བ་ཅིན་བསོད་ནམས་དགེ་བ་ཟེར་མི་དེ་བྱ་བར་འོས་པའམ་འབད་དུ་རུང་བ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མི་དེ་བསོད་ནམས་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་འབད་དགོཔ་ཅིག་ཨིན་ཟེར། བསོད་ནམས་མ་བྱས་ཉིད་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མི་ང་བཅས་ར་དགེ་བ་མ་བསྒྲུབ་པ་ཅིན་སྡུག་བསྔལ་མ་གཏོགས་བདེ་བའི་གི་གོ་སྐབས་མེད་ཟེར་གསུངས་མས། སྡུག་བསྔལ་མ་གཏོགས་བདེ་བའི་གོ་སྐབས་མེད། བསོད་ནམས་བྱས་པའི་འཇིག་རྟེན་འདི་ནི། འདི་དང་གཞན་དུ་བདེ་བར་འགྱུར། བསོད་ནམས་སྦེ་དགེ་བ་བསྒྲུབས་ཏེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ལས་དགེ་བ་བསྒྲུབས་ཏེ་འབད་བ་ཅིན་འཇིག་རྟེན་ང་བཅས་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ག་ར་འབད་རུང་ཚེ་ད་རེས་ཡང་བདེ་བ་ཨིན། ཚེ་ཕྱི་མ་དེ་ཡང་བདེ་བ་ཨིན་ཟེར། ད་དེ་སྦེ་འབད་ནི་གི་བསོད་ནམས་འདི་ལུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་བརྩོན་དགོ། ཏེ་དེ་ཚེ་བསོད་ནམས་ཅིག་བསགས་ན་དེ་ཡང་བདག་གིས་མ་བསྟེན་ཏོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་འཆི་བ་འདི་གིས་རང་སྦོ་ལོག་ལྷོད་ཤི་ནི་འབད། པའི་མནོ་བསམ་བཏངམ་ད་ད་ང་ལུ་ག་ཅི་གིས་ཕན་ཐོགས་ག་ཟེརཝ་ད་ཨའོ་དགེ་བ་འདི་གིས་ཕན་ཐོགས་པ་ཨིནམ་ཧ་གོ། དེ་ནི་རང་ལུ་ཏེ་མི་ཚེ་གཅིག་ག་དེམ་ཅིག་ཚེ་རིངམོ་སྦེ་སྡོད་དེ་ར་འབད་རུང་དགེ་བ་སྣ་གཅིག་ཡང་རང་གིས་སྒྲུབ་ཐུབ་མི། ཨ་ནི་གི་ནང་དོག་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བློ་འགྱོད་སྦོམ་སྦེ་སྐྱེ་འོང་། དེ་བ་འདི་ད་རེས་བློ་འགྱོད་མ་སྐྱེ་བའི་གི་ཧེ་མ་ཏེ་ཚ་ཁ་ཚུད་དེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་ཉིན་ལྟར་བཞིན་དུ་དགེ་བའི་གི་ལཱ་སྒྲུབ་སྟེ་སྦེ་འགྱོ་དགོ་ཟེར་གསུངསམ་མས། དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ག་ར་དེའི་ཐུགས་ཁར་བཞག་སྟེ་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ན་བུ་ལུ་ཨ་ཙི་རེ་ཁ་གིས་སླབ་ད་ཏེ་ཨ་ནི་སྐད་ཏེ་རྐྱབ། ལ་ལུ་ཅིག་མནོ་བསམ་ཅིག་བཏང་སྟེ་ཁ་ལས་ཅིག་འཐེན་སྦེ་ཨ་ནི་ཕྱི་འགྱུར་ཨ་ཙི་རེ་འགྱོ་ནི་འདུག། དཔེར་ན་ཁ་ཙ་གི་ནང་ལུ་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་གྱི་ང་བཅས་ར་མི་ལོ་100 ལུ་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་གྱི་ཞག་གཅིག་སྦེ་བརྩི་དགོ། དེ་ལས་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་རང་གི་ལོ་1000 ཐུབ་ནི་ཟེརཝ་ད་ཨ་ནི་ཞག་1000 ཟེར་ཡར་སོ་ནུག། ལོ་སྟོང་ཕྲག། ང་བཅས་ཀྱི་མི་ལོ་100 ལུ་མི་གི་ལོ་100 ལུ་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་གྱི་ཞག་གཅིག་ཨིན། ཨ་ནི་ཞག་གཅིག་ཏུ་བརྩིས་པའི་གི་དེ་ལས་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་ལུ་ཞག་ག་ཅི་ལོ་ལོ་1000 ཐུབ་ནི་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནི་སྦེ་ཨ་ནི་ཚུ་ཨ་ཙི་རེ་བརྩིཝ་མས་པ་ཁ་གིས། ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་བཤད་པའི་སྐབས་ཨིན་པས། ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་བཤད་པའི་སྐབས་ལུ་དང་པ་ར་སེམས་ཅན་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་སྤྱད་རྣམས་ལ་ཟེར་ཏེ་གསུངསམ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་དེ་ཀ་ད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཚ་གྲང་བཀྲེས་སྐོམ་ལ་སོགས་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ག་ལུ་འབྱུང་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་ཅན་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་ཟེར་མི་དེ་སྒོ་གསུམ་གྱི་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་ཟེར་མི་སྒོ་གསུམ། ལུས་ཀྱི་སྒོ་ལས་སྲོག་བཅད་མ་བྱིན་པ་ལེན། ངག་གི་སྒོ་ལས་ཏེ་རྫུན་དང་ཕྲ་མ་ཚིག་རྩུབ་ལ་སོགས་པ་སྨྲ། ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ལས་བརྣབ་སེམས་གནོད་སེམས་ལོག་ལྟ་ལ་སོགས་པའི་གི་ཏེ་མི་དགེ་བ་རྣམས་འབད་མི་ཆ་ཁྱབ་ཨ་ནི་ལུ་ཏེ་སེམས་ཅན་དམྱལ་བ་ཟེར་མི་དེ་བསོད་ནམས་མ་ཡིན་པ་མི་དགེ་བ་བྱེད་མི་ཆ་ཁྱབ་ལུ་རྣམས་ཨིན་ཟེར་ ཏེ་གསུངསམ་ཨིན་པས། དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་སློབ་དཔོན་ཞི་བ་ལྷ་གིས་ཡང་ལྕགས་སྲེག་ས་གཞི་སུ་ཡིས་བྱེད། མ་སོགས་དེ་དག་ཅི་ལས་བྱུང་། དེ་འདྲ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ནི་སྡིག་སེམས་ཡིན་པར་ཐུབ་པས་གསུངས་ཟེར་ཏེ་གསུངསམ་ཨིན་པས། ཏེ་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ལྕགས་སྲེག་གི་ས་གཞི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་དམར་ལྷམ་ལྷམ་སྦེ་ཡོད་མི་དེ་ཚུ་ག་གིས་བཟོ་བཟོ་བཟོ་མི་ག་ཡང་མེད་ཟེར། ཏེ་ཤལ་མ་རི་ཡི་སྡོང་པོ་དེ་བུད་མེད་འཇིགས་སུ་རུང་བ་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་ཏེ་རྒྱུ་ག་ཅི་ལས་བྱུངམ་སྨོ་ཟེར། ཏེ་རྒྱུ་ག་ནི་ཡང་མེད། ཏེ་རང་རང་ས་ཕྱོགས་སོ་སོ་སྡིག་པ་འབད་བའི་གི་རྣམ་སྨིན་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨ་ནི་སེམས་ཅན་གྱི་དམྱལ་བའི་སེམས་ཅན་གྱི་སྣང་ཚུལ་དེ་ཚུ་ཏེ་དེ་སྦེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར་གསུངསམ་མས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་གིས་དེ་ཚུ་ལུ་རྣམས་ཨིན་ཟེར། རྣམས་ལ་སྣང་བའོ། ད་ནཱ་ལས་མར་དམྱལ་བ་འདི་ལུ་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་དང་གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་ཟེར་ཏེ་བརྒྱད་འབདཝ་ད་16 ཉི་ཚེ་བ་དང་ཉེ་འཁོར་བ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་གཉིས་བརྒྱད་དང་སྤྱིར་བཏང་གི་དམྱལ་བ་ལུ་དམྱལ་ཁམས་18 ཟེར་ཏེ་བཤདཔ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་དམྱལ་ཁམས་18 འདི་ཚུ་ནཱ་ལས་མར་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ད་མ་པ་ད་དང་པ་ར་ཚ་དམྱལ་དང་ད་ནཱ་ལས་མར་ཉེ་འཁོར་ལྷག་པ་16 གི་ནང་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་སླ་བསྲེ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་གསུངསམ་ཨིན་པས། ཡང་སོས་ཐིག་ནག་རབ་ཏུ་ཚ་བ་དང་། བསྡུས་འཇོམས་ངུ་འབོད་མནར་མེད་ལ་སོགས་པའི། དམྱལ་བ་རྣམས་སུ་རྟག་ཏུ་སྡུག་བསྔལ་འགྱུར་ཟེར་ཏེ་གསུངསམ་མས། ད་ཨ་ནི་དམྱལ་བ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ཨིན་པས། ཡང་སོས་ཟེར་ཏེ་གཅིག། ཐིག་ནག་འདི་གིས་གཉིས། ཚ་བ་འདི་གིས་གསུམ། རབ་ཏུ་ཚ་བ་འདི་གིས་བཞི། བསྡུས་འཇོམས་འདི་གིས་ལྔ། ངུ་འབོད་འདི་གིས་དྲུག། ངུ་འབོད་ཆེན་པོ་འདི་གིས་བདུན། མནར་མེད་འདི་གིས་བརྒྱད་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་བརྒྱད་ལུ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ཟེར་ཏེ་དེ་སླབ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ཀྱི་ནང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ག་དེ་སྦེ་མྱོང་ནི་ཡོད་ག་ཏེ་ནཱ་ལས་མར་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་བཤད་ནི་དང་དམྱལ་བ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་པོ་དེ་ག་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་དེ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ནཱ་ལས་མར་ ཏེ་ཞུ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དང་པོ་ཨ་ནི་དམྱལ་བ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ནང་ལུ་ཚོར་བ་ག་ཅི་མྱོངམ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་དམྱལ་བ་རྣམས་སུ་རྟག་ཏུ་སྡུག་བསྔལ་འབྱུང་ཟེར་གསུངསམ་མས། དམྱལ་བ་ནང་ལུ་རྟག་བུ་ནམ་རུང་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མ་གཏོགས་བདེ་བའི་གོ་སྐབས་ཟེར་མི་དེ་མ་པ་ལས་མེད་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ནང་ལས་དམྱལ་བ་ཏེ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ནང་ལུ་བཙོ་བ་དང་བསྲེག་པ་ལ་སོགས་པའི་སྡུག་བསྔལ་མྱོངམ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་དམྱལ་བ་བརྒྱད་ཀྱི་ནང་དམྱལ་བ་འདི་ཏེ་ག་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཟེར། གནས་རིས་ག་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་འདི་ཕར་སློབ་དཔོན་དབྱིག་གཉེན་གྱི་མངོན་པར་མཛོད་ཀྱི་ནང་ལུ་ཏེ་འདི་འོག་སྟོང་ཕྲག་20 ན་མནར་མེད་དཔངས་རྒྱ་དེ་ཙམ་མོ་ཟེར་གསུངས་མས། འདི་འོག་ཟེར་མི་འདི་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་འོག་ལུ་ཏེ་དཔག་ཚད་20000 ཟེར། དཔག་ཚད་20000 ནང་ལུ་མནར་མེད་ཀྱི་དམྱལ་བ་འདི་ཡོདཔ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མས། ཏེ་དཔག་ཚད་20000 ཟེར་མི་ཅིག་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་མི་གི་གཞུ་འདོམ་ཟེར་འདོམ། ཏེ་གཞུ་འདོམ་500 འདི་ལུ་གཞུ་འདོམ་500 འདི་ལུ་ག་ཅི་ལོ་རྒྱང་གྲགས་གཅིག་ཟེར། རྒྱང་གྲགས་བརྒྱད་འགྱོཝ་ད་དཔག་ཚད་གཅིག་ཟེར། ཨ་ནི་རྒྱང་གྲགས་བརྒྱད་འགྱོཝ་ད་དཔག་ཚད་གཅིག་སྦེ་རྩིས་ཏེ་སྦེ་དཔག་ཚད་སྟོང་ཕྲག་གཅིག་གི་20 ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་དམྱལ་བ་མནར་མེད་པ་འདི་ཡོདཔ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་གསུངམ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ནཱ་ལས་མར་དང་པ་ར་ཁ་ཅིག་ཏིལ་བཞིན་བཙིར་ཏེ་དེ་བཞིན་གཞན། ཕྱེ་མ་ཞིབ་མ་བཞིན་དུ་ཕྱེ་མར་རློག། ཁ་ཅིག་སོག་ལེས་འདྲ་སྟེ་དེ་བཞིན་གཞན། སྟ་རེ་མི་བཟད་སོ་རྣོན་རྣམས་ཀྱིས་གཤོག་ཟེར་ཏེ། ད་ནཱ་ལས་མར་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་གསུངམ་ཨིན་པས། ཁ་ཅིག་ཏིལ་བཞིན་བཙིར་ཏེ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྣམ་གྲངས་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་ཅན་ལ་ལུ་ཅིག་ཟེར་མི། ཏིལ་བཞིན་བཙིར་ཟེར་མི་འདི་ཏིལ་ཟེར་མི་ཅིག་ང་བཅས་ར་མར་ཁུ་བཙིར་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏིལ་དང་པད་དཀར་ཡུངས་དཀར་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བཙིརཝ་སྨོ་དང་ཕུ་འབད་བ་ཅིན། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་བཙིར་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་དམྱལ་བ་བསྡུས་འཇོམས་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ལ་ལུ་ཅིག་ལྕགས་ཀྱི་རིའི་བར་དུ་ཨ་ནི་སྦེ་བཙིར་ཟེར་མས། ལ་ལུ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ད་ཧེའུ་བཟུམ་སྦེ་ཡར་ལས་མར་བརྡུང་སྟེ་སྦེ་སེམས་ཅན་ག་ར་མར་ཧེའུ་ནང་ལུ་བཙུགས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཡར་ལས་མར་ཏེ་འཕྱོག་འཕྱོག་ཟེར་མི་ཨ་ནི་སྦེ་ བརྡུང་མི་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ཡོད། སེམས་ཅན་ལ་ལུ་ཅིག་ད་བསྡུས་འཇོམས་ནང་ལུ་ཕ་གི་རི་འདི་ཡང་ཏེ་ཡང་གཟིག་གི་མགོ་ཅན་བཟུམ་ཅིག། ཡང་རྟ་དང་ར་ལ་སོགས་པའི་གི་མགོ། ཏེ་སེམས་ཅན་གྱི་ཁོ་ར་གི་རིའི་མགོ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་པས་ཟེར་མས། ཨ་ནི་ཡང་རིའི་བར་དུ་ཏེ་འཐག་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཁྲག་གི་རྒྱུན་འབབ་སྟེ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་གསུངས་མས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་བསྡུས་འཇོམས་གཞན། ད་གཏུན་ཁུང་གི་བར་དུ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གཏུན་ཁུང་གི་བར་དུ་འབྲས་ལ་སོགས་པ་ང་བཅས་ར་ཆུམ་འཐག་དོ་བཟུམ་སྦེ་ ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཕྱེ་མར་བཞིན་དུ་ཀློག་པར་བྱེད་པས་ཟེར་མས། ཕྱེ་མར་བཞིན་དུ་ཕྱེ་མར་ཀློག་པར་བྱེད་དོ། ད་དམྱལ་བའི་གི་སེམས་ཅན་ཐིག་ནག་ལུ་སྐྱེ་མི་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་ལུས་ལུ་ཐིག་ནག་པོ་བརྒྱད་དང་16ལ་སོགས་པ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་ ད་སོག་ལེ་གིས་དྲ་སྟ་རི་གིས་ཏེ་གཤོག་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ཐིག་ནག་ལུ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་དགོ་ཟེར། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཁ་ལུ་ཏེ་སྟ་རི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སོ་སྤུ་ཡང་བཏོག་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་སྤུ་གྲི་བཟུམ་སྦེ་གི་ཨ་ནི་ཚུ་གིས་རང་གི་ལུས་འདི་ གཤོག་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབདཝ་ཨིན་ཟེར་དམྱལ་བ་ནང་ལུ། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་དམྱལ་བ་གཞན་ལུ་རབ་ཏུ་ཚ་བ་བཟུམ་ཅིག་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཁྲོ་ཆུ་བཞུ་སྟེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཆུ་ཚན་བཞུ་བཞུཝ་བཟུམ་སྦེ་ཁྲོ་དང་ཟངས་འདི་ཚུ་བཞུ། དེ་གིས་ཁུ་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་མེ་འབར་མི་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་ཁ་གི་ནང་ལུ་ཏེ་སེམས་ཅན་ནང་ཁ་གི་ནང་ལུ་བླུག། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་ཁ་གི་ནང་ལུ་རྒྱུ་མ་ནང་བླུག་ཞིནམ་ན་རྒྱུ་མ་ནང་ཁྲོལ་ག་ར་ནས་ཚིག་ནང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་ཟེར་ཏེ་གསུངམ་ཨིན་པས། ཏེ་ཚ་བ་ནང་ལུ་ལ་ལུ་ཅིག་གསལ་ཤིང་གི་རྩེ་ལུ་མེ་རབ་ཏུ་འབར་བ་གི་རྩེ་མོ་ལུ་རྩེ་མོ་ཚེར་མ་ཅན་འདི་ལུ་ཏེ་ལུས་ཀུན་ཏུ་བརྒྱུ་བར་བྱེད་པས་ཟེར་མས། ཏེ་འདི་ག་ཅི་གསུངམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་རྩེ་གསུམ་ཟེར་བ་མ་ལས་ཡ་ང་བཅས་ར་སྤྲིན་དཀར་བཟུམ་སྦེ་རྩེ་གསུམ་ཡོད་པས་ཟེར་མས། ཨ་ནི་རྩེ་གསུམ་པོ་འདི་གཅིག་མར་ལས་རྐངམ་གཡས་དང་གཡོན་ལས་བརྒྱུ། གཅིག་བར་ན་ཀོ་ལས་ཏེ་རང་གི་བཤང་ལམ་ལས་བརྒྱུ་སྟེ་སྦེ་གཅིག་གིས་མགུ་ཏོ་གུ་འཐེན། ཏེ་གཡས་དང་གཡོན་གྱི་དཔུང་པ་གཡས་དང་གཡོན་ལས་འཐེན་ཏེ་སྦེ་ཨ་ནི་གསལ་ཤིང་གི་རྩེ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཕྱེངམ་བརྒྱུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་བརྒྱུ་སྟེ་སྦེ་ད་སེམས་ཅན་ཤི་མ་བཏུབ་པར་ སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་སྡོད་པས་ཟེར་མས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་སེམས་ཅན་ཡང་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཡོད་ཟེར། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ད་ཨ་ནི་ཅིག་དམྱལ་བ་གི་ད་ཚ་དམྱལ་གྱི་ཨིན་པས། ད་ནཱ་ལས་མར་ཉེ་འཁོར་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་རལ་གྲི་ལོ་མའི་ནགས་ཚལ་ཟེར་མི་དེ་ཁར་འདུག་སྟེ་ལྕགས་ཀྱི་མཆེ་བ་དང་ལྡན་པའི་ལྕགས་ཀྱི་མཆུ་ཡོད་པའི་གི་རོ་ཁྱི་གཏུམ་པོ་དེ་ཚུ་གིས་རང་གི་ལུས་གཡོས་ཅིང་ཟ། ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ལུས་ད་ཕར་གཡོས་ཟེར་མི་དེ་ཕར་ད་གཅིག་གཅིག་ལུ་སྨད་དེ་སྦེ་ལུས་ཚུ་འཐེན་ཏེ་ཤ་དང་རུ་ཏོ་ཚུ་བཤལ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ལག་པ་གནམ་དུ་བསྒྲེངས་ཏེ་སྦེ་འོ་དེ་སྦེ་འབད་ཡི་ཟེར་མི་ད་ཨ་ནི་ད་ཅི་རྩ་བ་མ་ཞུ་ཡི་ཏེ། དེ་བཞིན་གཞན་དག་ཁྲོ་ཆུ་བཞུས་པ་ཡི། ཁུ་བ་འབར་བ་འཁྲིགས་པ་ལྡུད་པར་བགྱིད། ཁ་ཅིག་ལྕགས་ཀྱི་གསལ་ཤིང་རབ་འབར་བ། ཚེར་མ་ཅན་ལ་ཀུན་ཏུ་བརྒྱུ་བར་བགྱིད། ཁ་ཅིག་ལྕགས་ཀྱི་མཆེ་བ་དང་ལྡན་པའི་ཁྱི། གཏུམ་པོས་གཡོས་ཅིང་ལག་པ་གནམ་དུ་བསྒྲེངས། དབང་མེད་གཞན་དག་ལྕགས་མཆུ་རྣོན་པོ་དང་། སེན་མོ་མི་བཟད་ལྡན་པའི་ཁྭ་རྣམས་འཐོག་ཁ་ཅིག་སྲིན་བུ་འབུ་པ་སྣ་ཚོགས་དང་། ཤ་སྦྲང་སྦྲང་མ་ནག་པོ་ཁྲི་ཕྲག་དག། རེག་ན་མི་བཟད་རྨ་སྲོལ་ཆེར་འབྱིན་པས། ཟ་བར་བགྱིད་ཅིང་འགྲེ་ལྡོག་སྨྲེ་སྔགས་འདོན། ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་དེ་ཚུ་ཏེ་ག་ར་ཨ་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་གསུངས་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཉེ་འཁོར་16གི་ནང་ཏེ་ཨ་ནི་རལ་གྲི་ལོ་མའི་ནགས་ཚལ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་ལྕགས་ཀྱི་མཆེ་བ་དང་ལྡན་པའི་ རོ་ཁྱི་གཏུམ་པོ་འདི་ཚུ་གིས་རང་གི་ལུས་ཤ་ཚུ་བཤལ་ཏེ་སྦེ་དེ་སྦེ་རང་གི་ལག་པ་གནམ་དུ་བསྒྲེངས་ཏེ་ད་ང་ཟ་དོ་ང་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་དོ་ཟེར་འོ་དེ་སྦེ་འབད་ཡི་ཟེར་མི་ད་དམྱལ་བ་ནང་ལུ། ད་ལ་ལུ་ཅིག་ད་འདོད་ཆགས་ཅན་སྙིང་གི་བག་ཆགས་ཀྱི་དབང་གིས་སྦེ་དབང་མེད་པ་རང་གི་རང་དབང་མེད་པ་སྦེ་ཏེ་ཤལ་མ་རིའི་སྡོང་པོ་ལུ་ཏེ་སྐྱེས་ཡི་ཟེར་མས། ཏེ་ལྕགས་མཆུ་རྣོན་པོ་འདི་གིས་རང་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁ་ཚུ་མུར། ཏེ་དེ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཕྱི་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཤལ་མ་རིའི་སྡོང་པོ་ཟེར་མི་འདི་རི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཡོདཔ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཤེསཔ་ཨིན། ཕྱི་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཤིང་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཡོདཔ་སྦེ་དེ་སྦེ་ཤེསཔ་མས། དོན་དུ་ད་ང་བཅས་ར་རང་དེ་གི་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ཤལ་མ་རིའི་སྡོང་པོའི་འོག་ལུ་སྐྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཤིང་གི་འོག་ལུ་འབད་རུང་རི་གི་འོག་ལུ་ཨིན་རུང་དེའི་འོག་ལུ་སྐྱེ་ནི་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་རིའི་འོག་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་འབདཝ་ད་རང་ལུ་ད་ལྟོ་འདོད་ཆགས་ཡོད་ནི་ཅིན་རང་དང་ཏེ་གཉེན་གྲོགས་ཨིན་རུང་ག་ཅི་ཨིན་རུང་ཏེ་རང་གི་དགའ་མི་གི་ཏེ་ཨམ་སྲུ་འབད་བ་ཅིན་ཨམ་སྲུ་ཕོ་རྒྱས་འབད་བ་ཅིན་ཕོ་རྒྱས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ང་ན་ཡོད་ཟེར་ཡར་ཤལ་མ་རིའི་སྡོང་པོའི་རྩེ་མོ་ལས་སྐད་རྐྱབ་ཡི་ཟེར་མས། ཡ་ད་མོ་ཡང་ན་ཐོན་འདུག་ཟེར་མི་གི་ཏེ་སེམས་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་སྦེ་མ་འགྱོ་བར་ཐབས་མེད་པར་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ནཱ་ལས་ཡར་རི་དེ་འཛེགས་ཏེ་འགྱོ་ཡི་ཟེར་མས། འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཡར་ལས་མར་འདབ་ལེབ་འདི་ཚུ་ཤིང་གི་འདབ་ལེབ་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་མི་ཚུ་ག་ར་ཁ་མར་བལྟ་དགོ་སྟེ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་འདི་འགྲོ་འཛོམས་འཛོམས་སྦེ་གྱི་ཅུང་ངེ་ཁེ་ཁོ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་འདི་ཚུ་ཁ་མར་བལྟ་དགོ་པའི་སྒང་ལས་རང་གིས་ཡར་ལྷོད་ལྷོད་ཏེ་ཤ་ག་ར་སྤོག་ཚར་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ཡར་ལྷོདཔ་ཅིན་ཏེ་ཡར་ལྷོདཔ་ད་ག་ཏེ་མེད་པར་ཏེ་སྡོད་འོང་ཟེར་མས། ལྷོདཔ་ཅིག་ལས་བུད་མེད་འཇིགས་སུ་རུང་བ་ཨམ་སྲུ་འདྲོག་སི་སི་ཅིག་འོང་མི་འཕྲོ་ལས་རང་ལུ་མགུ་ཏོ་ཁ་ཚུ་མུར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ད་དེ་ལུ་ད་རུང་ར་ལོག་སྟེ་ལུས་གྲུབ་སྟེ་རང་ཡར་སྡོདཔ་ཅིན་ད་རུང་ང་ན་ཡོད་ཟེར་མར་རྩ་བ་ལས་འབོ་འོང་ཟེར་མས། ད་ད་རུང་ར་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་འགྱོ་ཡི་གི་མ་འགྱོ་ཡི་གི་དབང་མེད་པར་སྦེ་ཏེ་མར་བལྟ་འགྱོ་དགོ་ཟེར་མས། ཏེ་མར་བལྟ་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ད་ད་རུང་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་ད་ཅི་བཟུམ་སྦེ་ར་མྱོང་སྟེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ལྕགས་ཀྱི་ཤལ་མ་རིའི་སྡོང་པོ་ལུ་ད་ལྟོ་རང་གི་འདོད་ཆགས་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་བུད་མེད་འདི་ཚུ་ལུ་སྤང་མ་ཚུགས། སྐྱེས་པ་འདི་ཚུ་སྤང་མ་ཚུགས། འབད་མི་ཆ་ཁྱབ་ཨ་ནི་ཤལ་མ་རིའི་སྡོང་པོ་ལྷག་པར་དུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནི་དགེ་སློང་ད་སྡོམ་པ་ཏེ་ཤོར་འབད་མི་ཆ་ཁྱབ་དེ་ག་ར་ཏེ་ཨ་ནི་བུད་མེད་འདི་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་འོང་པས་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་གསུངམ་ཨིན་པས། ད་ལ་ལུ་ཅིག་སེན་མོ་ཨིན་རུང་ད་རང་གི་ད་སྡེར་མོ་ཟེར་རུང་སེན་མོ་ཟེར་རུང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་སེནམོ་རིངམོ་སྦེ་ཏེ་སྟག་དང་སེང་གེ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡང་མེན། ཏེ་ལྕགས་ཀྱི་ཨིན་པས། སེན་མོ་དང་ལྡན་པའི་གི་ཁྭ་ཏ་ཟེར་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གདུལ་བྱ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཨོ་ལ་འདི་ཚུ་སྦོམ། གདུལ་བྱ་འདི་ཚུ་ལྕགས་ཀྱི་གདུལ་བྱ། སྟག་དང་སེང་གེ་གི་གདུལ་བྱ་ཡང་ཏེ་ངོམ་སྦེ་ལྕགས་ཀྱི་ཏེ་གདུལ་བྱ་ཨིན་པས། ཨ་ནི་ཚུ་གིས་ཏེ་རང་སྤོག་ཡ་ལ་མ་མཆུ་ཏོ་འདི་གིས་རང་ལུ་ཏེ་ཨོ་ལ་འདི་གིས་རང་ཟ་ཟེར་སླབ་ན་མཆུ་ཏོ་རྐྱབ་ཟེར་སླབ་དགོ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་ཨ་ནི་ཐོབ་ཐོབ་ཨིན་ཟེར་མས། ལ་ལུ་ཅིག་ད་རོ་མྱགས་ཀྱི་འདམ་གྱི་ནང་ལུ་རོ་མྱགས་ཀྱི་འདམ་ཟེར་མི་འདི་རྟ་རོ་མི་རོ་ཁྱི་རོ་ཁྱི་འདི་ཚུ་ཤི་ཤི་བའི་གི་འདམ་ཨིན་པས། སའི་འདམ་མེན་པས། ཤ་ཡི་འདམ། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་རང་གི་ནཱ་ལས་ཕར་དམྱལ་བ་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་དོན་དུ་ཉེ་འཁོར་བ་ནང་ལུ་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་དམྱལ་བ་ཚ་ཉེ་གི་ནང་ལས་ཐར་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ད་ ཕར་དགའ་ཏོག་ཏོ་འདུག་ཟེར་མནོ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཁར་ལུ་ད་རུང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་། ད་ཨ་ནི་ཁར་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཆུ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་མཐོང་སྟེ་སྦེ་རང་གིས་བལྟཝ་ད་ཏེ་ཕར་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་རོ་མྱགས་ཀྱི་འདམ་གྱི་ནང་ལུ་ཚུད། སྲིན་བུ་འབུ་སྲིན་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྣ་ཚོགས་པ་ཅན་འདི་ཚུ་གིས་རང་ལུ་ཤ་སྦྲང་སྦྲང་མ་ནག་པོ་ཁྲི་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་སྦེ་འོང་། ཏེ་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ག་ར་ཏེ་ད་མཆུ་ཏོ་ག་ར་ཏེ་ལྕགས་ཀྱི་མཆུ་ཏོ་སྦེ། འདི་ཚུ་གི་ལུ་རེག་པ་ཙམ་གྱིས་རང་གི་ཚོར་བ་མི་བཟད་པས་རང་ལུ་རྨ་བྱིན། དེ་ལས་མར་རྐངམ་མར་གཡསཔ་མར་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་འདི་ཟ་ཟ། ཅིག་གཡོན་ཡར་ཏེ་འཐུ་བའི་སྒང་ལས་འདི་ཤ་བཏགས། གཡོན་མར་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་གཡོན་ཟ། གཡས་ཡར་འཐུ་བའི་སྒང་ལས་ད་རུང་ར་ཤ་བཏགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཟ་བར་བགྱིས་ཏེ་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྒྲོ་འདོགས་འབད་དེ་སྦེ་ཟེར་མས། ཕར་རྒྱུག་ཚུར་རྒྱུག་གནམ་མེད་ས་མེད་སྨྲེ་སྔགས་འདོན་ཏེ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་ཟེར་གསུངས་མས། དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཟེར། ད་ནཱ་ལས་མར་ཁ་ཅིག་མདག་མེ་འབར་བའི་ཚོགས་སུ་ནི། རྒྱུན་མི་འཆད་པ་རབ་བསྲེགས་ཁ་ཡང་བགྲད། ཁ་ཅིག་ལྕགས་ལས་བྱས་པའི་ཟངས་བཞིན་དུ། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ད་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་དམྱལ་བ་ཚ་བ་པ་ཨིན་པས། ཚ་བ་ནང་ལུ་ཏེ་ལྕགས་བསྲེགས་ཀྱི་ས་གཞི་མདག་མེ་འབར་བའི་གནམ་མེད་ས་མེད་མེ་འབར་ཏེ་སྦེ་ཡོད་མི་གི་སྦུག་ལུ་དེ་རྒྱུན་ཆད་མེད་པར་རབ་ཏུ་བསྲེགས་ཏེ་སྦེ་ཁ་ནམ་མཁར་བརྒྱངས། སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་མྱོང་དགོ་ཟེར་གསུངས་མས། ལ་ལུ་ཅིག་ལྕགས་ལས་བྱས་པའི་གི་ཟངས་ཀྱི་ནང་ལུ། ལྕགས་ཀྱི་ཟངས་ཀྱི་ནང་ལུ་ཨིན་མས། ལྕགས་ཀྱི་ཟངས་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཅི་དབྱིབས་འདི་ཟངས་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་པའི་ལྕགས་བཟུམ་སྦེ། ལྕགས་མ་པ་རྒྱུ་འདི་ལྕགས་སྦེ། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ནང་ལུ་སྤྱིའུ་ཚུགས་སུ་བསྒྲིལ་ཞིང་ཟེར་མས། ཅུང་ཕན་ཏེ། ཨ་ནི་སྤྱིའུ་ཚུགས་སུ་ཟེར་མི་འདི་མགུ་འགྱུར་སྦེ་ཨ་ནི་གི་ནང་ལུ་ཟངས་ཀྱི་ནང་ལུ་མགུ་འགྱུར་སྦེ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ར་འབདན་ཐུགཔ་བཙོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབྲས་བཙོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཐུགཔ་བཙོ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ ཨ་ནི་སྦེ་བཙོ་ཡི་ཟེར་མས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབདཝ་ད་ད་ང་བཅས་ར་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་འདི་བཟུམ་སྦེ་མྱོང་དགོ། ད་ཨ་ནི་ཚུ་ད་ལྟོ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཚུ་ད་རེས་དྲན་ཏེ་སྦེ་འབད་དེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདུག་མནོ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ད་འདི་དམྱལ་བ་ལུ་སྐྱེ་བའི་གི་རྒྱུ་སྡིག་པ་ཨིན་པས། ད་སྡིག་པ་འདི་སྤང་དགོ་མནོ་སྟེ་ད་བཏང་དགོ་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་ད་གཞན་མ་ཤེས་དེ་ཨ་ནི་ ད་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་འདི་ད་དེ་ནངས་པ་ལས་ཤེས་རུང་བཏུབ་ནི། ཡ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་འདི་ད་ཆུ་བུར་ཅན་སོགས། ཆུ་བུར་ཅན་ཟེར་ཆུ་བུར་རྡོལ་བ། སོ་ཐམ་པ། ཨ་ཆུ་ཟེར་བ། ཀྱི་ཧུད་ཟེར་བ། ཨུཏྤལ་ལྟར་གས་པ། པདྨ་ལྟར་གས་པ། པདྨ་ཆེན་པོ་ལྟར་གས་པ་ཟེར་ཏེ། ད་ཨ་ནི་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་ཨིན་པས། གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་ཀྱི་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་འོངམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རང་གི་གཟུགས་སྒྱེནམོ་ཏེ་ཁཝ་གི་ནང་ལུ་ཨིན་པས་མས། ཏེ་ཆུ་བུར་ཅན་ཟེར་མི་འདི་རང་ལུ་གྱང་སྟེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཅིག་ལས་ཆུ་བུར་སྐྱེ་གཟུགས་ཁར་ལུ། དེ་ལས་དེ་ཚུ་ཆུ་བུར་རྡོལ་བ་ཟེར་མི་འདི་ཆུ་བུར་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་གྱང་དྲགས་ཏེ་སྦེ་ད་རུང་ཆུ་བུར་འདི་ཡང་རྡོལ་ཏེ་སྦེ་འབད་ཡར་སོང་མས། དེ་ལས་སོ་ཐམ་ཐམ་ཐམ་འབད་ནི་གི་སོ་ཐམ་པ། གནམ་མེད་ས་མེད་སྐད་རྐྱབ་མི་འདི་ཨ་ཆུ། ཨ་ཆུ་ཟེར་སླབ་ནི་འདི་གིས་ཨ་ཆུ་ཟེར་བ། ཀྱི་ཧུད་ཟེར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྔུ་བའི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་པས། གྱང་འདི་འབད་མ་ཚུགས་པ། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདི་ཀྱི་ཧུད་ཟེར་བ། ཨུཏྤལ་ལྟར་གས་པ་ཟེར་བ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ལས་མེ་ཏོག་ཨུཏྤལ་ལ་བཟུམ་སྦེ་ཧོནམ་སྦེ་ཏེ་འགག་འགྱོ་དོ་མས། ཕར་ལས་ཆུ་བུར་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཕྱི་ཕྱི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་མེ་ཏོག་ཨུཏྤལ་བཟུམ་སྦེ་ཧོནམ། ཏེ་པདྨ་ལྟར་གས་པ་ཡོདཔ་ཅིག་ལས་ཏེ་ནང་ན་གི་ར་ཤ་དམརཔོ་འདི་ར་འཐོན་ཏེ་འོང་མི་ག་ལས་ཏེ་མེ་ཏོག་པདྨ་བཟུམ་སྦེ། ད་རུང་དེ་ལས་པདྨ་ཆེན་པོ་ལྟར་གས་པ་ཟེར་སྒང་ལས་ཕྱི་ནང་ལོག་སྟེ་སྦེ་ཤ་ཆུ་བུར་སྐྱེ་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་ཟེར་མི་འདི། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་མྱོང་དགོ་ཟེར་ཏེ་གསུངམ་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་སྦེ་འབད་ནི་གིས་དམྱལ་བ་སྐྱེ་བའི་གི་རྒྱུ་སྡིག་པ་འདི་སྤང་དགོ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་ང་བཅས་ར་ག་དེ་དྲག་དྲག། ད་མར་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོད། ད་རྩ་བ་ནང་ལུ་སྡིག་ཅན་དབུགས་དབྱུང་འགག་པ་ཙམ་ཞིག་གིས། དུས་ཀྱི་བར་དུ་ཆོད་རྣམས་དམྱལ་བ་གི། སྡུག་བསྔལ་ཞེས་ཐོས་ནས་རྣམ་སྟོང་དུ། མི་འཇིགས་གང་ལ་རྡོ་རྗེའི་རང་བཞིན་ནོ། ཟེར་གསུངས་མས། ད་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དམྱལ་བ་གྲང་དམྱལ་ནང་ལུ་ཚ་དམྱལ་ནང་ལུ་ཉེ་འཁོར་ལྷག་པ་16་ལ་སོགས་པའི་གི་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་པས། ད་ཨ་ནི་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ནམ་མྱོང་ནི་སྨོ་ཟེར་ཏེ། ད་དེ་ཟེར་བ་ཅིན་སྡིག་ཅན་དབུགས་དབྱུང་འགག་པ་ཙམ་གྱིས་ཟེར་མས། ད་སྡིག་ཅན་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དམྱལ་བ་ལུ་སྐྱེ་བའི་གི་སྡིག་པ་འབད་བའི་གི་སྡིག་ཅན་གྱི་མི་འདི་ཚུ་ད་དབུགས་ལེན་པ་འདི་ང་བཅས་ར་དབུགས་འདི་ཆདཔ་ཅིག་ཟེར་གསུངས་མས། དབུགས་དབྱུང་འགག་པ་ཙམ་གྱིས་ཟེར། ཨ་ནེམ་ཅིག་གིས་དུས་ཀྱི་བར་དུ་ཆོད་རྣམས་ཟེར་མས། ཨ་ནི་དབུགས་དབྱུང་སྟེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་གི་དབུགས་དུས་ཐུང་ཀུ་ཅིག་གི་བར་དུ་ཆད་དེ་སྦེ་ད་ཤི་མ་ཐག་ཏུ་དེ་ནང་ཤིཝ་ཅིག་ཚ་བོ་ཅིག་དམྱལ་བ་ཡི་སྡུག་བསྔལ་ ཞེའམ་དམྱལ་བ་གི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཚད་མེད་པ་ཞིག་ཟེར་མས། ཐོས་ནས་ཀྱང་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཧེ་མ་ལས་ར་རང་གིས་རྣམ་ཅོ་གོ། ཏེ་རྣམ་སྟོང་དུ་ཟེར་མི་འདི་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཏེ་མི་འཇིགས་པ་གང་ལགས་པ་འདི་མ་འདྲོགས་མི་འདི་རང་གི་སེམས་འདི་རང་གི་སྙིང་འདི་ལྕགས་འདི་ ཏེ་རྡོ་རྗེ་ལས་གྲུབ་པའི་གི་རང་བཞིན་ཨིན་པས་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མས། ཏེ་དེ་དོན་དག་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བཅུད་བསྡུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ནམ་སྐྱེ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཤི་ཚ་བོ་ཅིག་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་སྐྱེ་ནི་ཟེར་མས། ད་ད་ལྟོ་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་གིས་གོ། ཏེ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ལོ་རྒྱུས་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ནང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཡོད། གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་ནང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཡོད། ཉེ་འཁོར་ལྷག་པ་16་ལ་སོགས་པ་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཏེ་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་ཐོས་པ་ཙམ་གྱིས་ཡང་ཏེ་རང་སྡུག་བསྔལ་འགག་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་མི་འདི་ གཞན་འདི། ཝའི་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་སྡུག་བསྔལ་འདུག། ལྕགས་སྲེག་གི་ས་གཞི་ཨིན་ལོ། ད་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ཐུགཔ་བཟུམ་སྦེ་བཙོ་དགོ་ལོ། ཏེ་གསལ་ཤིང་གི་རྩེ་ལུ་ཏེ་རྒྱུག་དགོ་ལོ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་འདྲོག་སི་སི་སྡུག་བསྔལ་འདི་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་མི་འདི། གཞན་འདི་ཨ་ནི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་གོ་ཅི་ར་ཐོས་པ་ཙམ་གྱིས་ར་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་སྡུག་བསྔལ་འགག་འགྱོ་ནི་མས། སྡུག་བསྔལ་འགག་མ་བཏུབ་པར་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིནམ་འདྲས་ཟེར་གྱི་རང་གིས་ངེས་ཤེས་ཅིག་ཡང་མ་སྐྱེས་པར་ཐེ་ཚོམ་སྦེ་ལུས་ལ་ལུ་ཅིག་ན་འདི། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་སེམས་ས་ཁྲ་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་བཅས་ར་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་གི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་ས་ཁྲ་ཨིན་པས་ཟེར་མི། རྡོ་རྗེ་གི་རང་བཞིན་ཨིན་པས་ཟེར་མི། རྡོ་རྗེ་ཕ་ལམ་བཟུམ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་ཕ་ལམ་འདི་ག་གིས་ཡང་ཏེ་དེ་དཀྲུམ་མི་ཚུགས་པ་ཏེ་སྨོ། གཞན་གྱིས་དེ་ལུ་ཏེ་ག་གིས་ཡང་འཇིག་མི་ཚུགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་སེམས་འདི་ཡང་ཏེ་རྡོ་རྗེ་གི་རྡོ་རྗེ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་མས། སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པའི་གནས། བདག་ནི་ཅི་ཕྱིར་སྙིང་མི་གས་ཟེར་ཏེ་ཞི་བ་ལྷ་གིས་གསུངས་མས་པ། དམྱལ་བ་ཟེར་མི་འདི་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པའི་གི་གནས་ཨིན། སྡུག་བསྔལ་བཟོད་གླགས་མེད་པའི་གི་གནས་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནི་གི་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་མནོ་བསམ་བཏང་བཏངམ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལུ་མྱོང་བ་ཅིན་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འོང་ནི་མས། ཏེ་དེ་སྦེ་ཏེ་རང་ལུ་དེ་སྦེ་མ་འོང་མི་འདི་སྙིང་མ་གས་མི་འདི་འགག་མ་འགྱོ་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཧ་ལས་པས་ཟེར་ཏེ་རང་སྙིང་ག་ཅི་སྦེ་མ་གས་སྨོ་ འགག་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་མི་གཞན་འདི། ད་ཨ་ནི་སྦེ་གསུངས་མས། ད་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མི་འདི་དང་པོ་ག་དེ་སྦེ་ཐོས་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་ནཱ་ལས་ཕར་རིམ་པ་བཞིན་དུ། དམྱལ་བ་བྲིས་པ་མཐོང་དང་ཐོས་པ་དང་། དྲན་དང་བཀླགས་དང་གཟུགས་སུ་བགྱིས་རྣམས་ཀྱང་། འཇིགས་པ་སྐྱེ་བར་གྱུར་ན་མི་བཟད་པའི། རྣམ་སྨིན་ཉམས་སུ་མྱོང་ན་སྨོས་ཅི་འཚལ་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ད་ལྟོ་འཇིག་རྟེན་མིའི་ཡུལ་ལུ་སྡོད་པའི་སྒང་ལས་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་བ་དམྱལ་བ་བྲིས་པ་མཐོང་བ། དམྱལ་བ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་གྱང་གི་ལོགས་ལས་ཕར་བྲིས། ང་བཅས་ར་ལྡེབས་རིས་ནང་ལས་ཕར་བྲིས། ལྷ་ཁང་གི་སྒོ་ཁ་ལས་ཕར་བྲིས་ཏེ་བཞག་སྟེ་ཡོད། ཨ་ནི་དམྱལ་བ་འདི་བྲིས་པ་མཐོང་མི་སྒང་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་འདྲོག་དགོ་པས་ཟེར་མི་འདི། དམྱལ་བ་འདི་ཨ་ནེམ་བཟུམ་ཅིག་ཡོད་དོ་མས་ཟེར་ཏེ་ད་ང་སྡིག་པ་སྤང་དགོ་པས་དགེ་བ་སྒྲུབ་དགོ་པས་ཟེར་མི་འདི་མནོ་བསམ་འོང་དགོ་ཟེར་མས། དམྱལ་བ་བྲིས་པ་མཐོང་བ་དང་ཟེར་མས། ཐོས་པ་དང་ཟེར་མི་འདི་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མི་འདི་ཚེ་ཚད་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྣམ་གྲངས་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་མྱོང་། དམྱལ་བ་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཚོར་བ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་མྱོང་ནི་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གཞུང་དཔེར་ན་ད་ལྟོ་བཤེས་སྤྲིང་ཨིན་པས། བཤེས་སྤྲིང་ལ་སོགས་པ་རྣམས་ལས་ཏེ་གཞུང་གི་ནང་ལས་ཐོས་པ་དང་ཟེར་གོ་མི་འདི་གོ་སྟེ་འབད་རུང་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་སླབ་སྟེ་སྦེ་གོ་སྟེ་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་དེ་ལུ་མ་འདྲོག་མི་འདི། དེ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ཧ་ལས་སི་སི་ཨིན་མས་ཟེར་མི་དེ། ད་ལས་དྲན་པ་དང་ཟེར་མི་དེ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མི་དེ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ། གྲང་དམྱལ་བརྒྱད་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ལོ་ཟེར་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་རང་ལུ་དྲན་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་མི་དེ་གིས་གཅིག། དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་རང་གི་དཔེ་ཆ་ལྷག་པ་འདི་གིས་བཀླགས་པ་དང་ཟེར་ཏེ། འདི་གཟུགས་སུ་བགྱིས་པ་ཟེར་མི་འདི་ལ་ལུ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ད་རེས་ནངས་པ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་འཆམ་རྐྱབ་ཚེས་བཅུ་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་རཀྴ་གླང་མགོ་ལུ་སྤྲུལ། བདུད་ནག་ཆུང་ལུ་དམྱལ་བ་ལུ་སྡིག་ཅན་ལུ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འཆམ་གྱི་གཟུགས་སུ་བགྱིས་ཏེ་སྦེ་དེ་སྦེ་འབད་མི་ཆ་ཁྱབ་འདི་ད་ཨ་ནི་ཚུ་ལས་བརྟགས་ཏེ་སྦེ་ད་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ནི་མེད་སྨ་རེ་ཟེར་རང་གིས་བྲི་བྲིཝ་མཐོང་། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདུག་ཟེར་བའི་གི་རང་གི་གཞུང་འདི་ལས་གོ། དམྱལ་བ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་འདུག་སྨ་རེ་ཟེར་ཏེ་རང་གི་སེམས་ཁ་ལུ་དྲན། དམྱལ་བའི་གི་ཉེས་དམིགས་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་འདུག་སྨ་རེ་ཟེར་དཔེ་ཆ་ནང་ལུ་མཐོང་། དེ་ར་མ་ཚད་ང་བཅས་བར་དོ་གི་སྐབས་ལུ་བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་ལ་སོགས་པ་ལས་བྱུང་བའི་གི་དམྱལ་བ་ཏེ་རཀྴ་མང་འཆམ་ལ་སོགས་པ་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་དམྱལ་བའི་གི་གཟུགས་སུ་བགྱིས་པ་ཐམས་ཅད་མཐོང་སྟེ་ཨ་ནི་མཐོང་པ་ཙམ་ཅིག་རང་འདྲོག་པ་འདྲེན། འདྲོག་སྟེ་སྦེ་འཇིགས་པ་སྐྱེ་བར་གྱུར་ན་ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་པའམ་ཤིན་ཏུ་ནས་ཀྱང་རང་གི་ཏེ་ཤིན་ཏུ་དྲག་པོའི་གི་རྣམ་སྨིན་རང་གིས་དངོས་སུ་སྦེ་ཉམས་སུ་མྱོང་བ་ཅིན་སྡུག་བསྔལ་ག་དེམ་ཅིག་མྱོང་ནི་ཨིན་ན་སླབ་ར་མི་དགོ་ཟེར་གསུངས་མས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཟེར་འདིའི་སྐབས་ལུ་འདི་དེ་སྦེ་གསུངས་མས། ད་ནཱ་ལས་མར་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་གཉིས་པོ་མཐར་ཐུག་ས་དེ་ར་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མས། མཐར་ཐུག་ས་ཟེར་བ་ཅིན་བདེ་བ་ནང་ལས་བདེ་བའི་གི་དེ་གི་གོང་ན་མེད་པའི་གི་བདེ་བ་དེ་ག་ཅི་ཨིན་ན། སྡུག་བསྔལ་གྱི་ནང་ལས་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མཐར་ཐུག་ས་སྡུག་བསྔལ་ཡལ་ནི་གི་རྟགས་ལས་མེད་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཟེར་ཨ་ནི་སྐོར་ལས་ཨིན་པས་ནཱ་ལས་མར། བདེ་བ་ཀུན་གྱི་ནང་ན་སྲེད་ཟད་པ། བདེ་བའི་བདག་པོར་བགྱིས་པ་ཇི་ལྟ་བར། སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་ནང་ནས་དེ་བཞིན་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་ནང་ནས་ནི། མནར་མེད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་རབ་མི་བཟད་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མས། བདེ་བ་ལེ་ཤ་ཨིན་པས། ང་བཅས་ར་བདེ་བ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ལྷ་ཡི་བདེ་བ་མིའི་བདེ་བ་ཏེ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ཟག་བཅས་ཀྱི་བདེ་བ་ཟག་མེད་ཀྱི་བདེ་བ་ལ་སོགས་པ་ལེ་ཤ་འོང་། བདེ་བ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ལས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་དེ་ག་ཨིན་མོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྲེད་པ་ཟད་པ་དེ་ཨིན་ཟེར་མི་འདི། སྲེད་པ་ཟད་པ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁམས་གསུམ་ལས་འདོད་ཆགས་དང་བྲལ་བ། ཁམས་གསུམ་གྱི་ཆགས་པ་ཐམས་ཅད་སྤང་བ། ཁམས་གསུམ་གྱི་ཉོན་མོངས་པ་ཐམས་ཅད་སྤང་སྟེ་སྦེ་ཟག་མེད་ཀྱི་བདེ་བ་ཐོབ་སྟེ་སྦེ་ཐར་པ་ཐོབ་སྟེ་སྦེ་ཡར་སོ་བ་ཅིན་ད་ནི་བདེ་བ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ལས་སྲེད་པ་ཟད་པའམ་ཁམས་གསུམ་ལས་བྲལ་བའི་གི་ཁམས་གསུམ་གྱི་འདོད་ཆགས་དང་བྲལ་བ་འདི་ བདེ་བའི་ནང་ལས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ། བདེ་བའི་ནང་ལས་བདེ་བའི་བདག་པོ་ཨ་ནི་ཨིན་ཟེར་གསུངས་མས། ད་བདེ་བའི་ནང་ལས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་འདི་མདོར་ན་ཁམས་གསུམ་ལས་འདས་པའི་གི་བདེ་བ་འདི། བདེ་བ་འདི་ཐར་པའི་བདེ་བ་འདི་གཏན་གྱི་བདེ་བ་ཟེར་རུང་འདྲ། ད་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་འབད་བ་ཅིན་བླ་ན་མེད་པའི་གི་ད་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གི་གོ་འཕང་ཟེར་རུང་འདྲ། ད་ཨ་ནི་གི་བདེ་བ་འདི་ཟེར་མི་འདི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཨིན་པས། བདེ་བ་འདི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཨིན་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་ནང་ལས་ཏེ་ད་མཐར་ཐུག་པ་དེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་གྱི་ནང་ནས་མནར་མེད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ། མནར་མེད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ། སྡུག་བསྔལ་གྱི་ནང་ལས་མཐར་ཐུག་པའམ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ནང་ལས་ཏེ་ད་ཚོར་བ་དེ་གི་རྟགས་ལས་ཏེ་མེད་ཟེར། མནར་མེད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་རབ་ཏུ་མི་བཟད་པ་ཡིན་ཟེར་མས། ཤིན་ཏུ་ནས་ཀྱང་ཏེ་ཆེ་བ་ཡིན། དེ་གི་རྟགས་ལས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་མེད་ཟེར་གསུངས་མས། མདོ་ཡི་ནང་ལས་ཐར་པའི་བདེ་བ་གང་ཡིན་དེ་ཡང་མཚོན་དུ་མེད། མནར་མེད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་གང་ཡིན་དེ་ཡང་མཚོན་དུ་མེད་ཟེར་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ། ཐར་པའི་གི་བདེ་བ་ཟེར་མི་དེ་ག་དེམ་ཅིག་ཨིན་ན་ཟེར་རང་གིས་དེ་མཚོན་དུ་མེད་པ་དེ་སླབ་མི་ཚུགས་པ་བདེ་བ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཨིན། མནར་མེད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་ཚོར་བ་དེ་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་ཨིན་ན་ཟེར་དེ་སླབ་མ་ཚུགས་པ་མཚོན་དུ་མེད་པ་ཨིན་ཟེར་དེ་གསུངས་མས། ད་དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་དེ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ནང་ལས་ཏེ་མནར་མེད་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ར་ཏེ་མཐར་ཐུག་པ་འདི་ར་ལྕི་བ་ཨིན་ཟེར་གསུངས་མས། ད་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མི་འདི་དཔེ་ག་དེམ་ཅིག་མྱོང་ནི་ན་ཟེར་དཔེ་ཅིག་མི་དགའ་ཟེར་བ་ཅིན་དཔེ་གིས་མཚོན་དུ་མེད་ཟེར་མས། དམྱལ་བ་འདི་ག་ཅི་གིས་འབད་རུང་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཚད་མི་ཚུགས་ཟེར་མས། ཨིན་རུང་དཔེ་ཕྱོགས་ཙམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལས་མར་གསུངམ་ཨིན་པས། འདི་ན་ཉིན་གཅིག་མདུང་ཐུང་300ཡིས། རབ་ཏུ་དྲག་བཏབ་སྡུག་བསྔལ་གང་ལགས་པ། དེ་ནི་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཆུང་ངུ་ལའང་། ཡལ་ཡང་མི་བགྱིད་ཆར་ཡང་མི་ཕོད་དོ་ཟེར་གསུངས། ད་དཔེར་ན་དཔེ་ཅིག་བཞག་མས། ད་ལྟོ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདི་ནང་ལུ་དཔེར་ན་ང་བཅས་ར་མི་གཅིག་སྒྱེ་མོ་གཡུས་གཅིག་གི་མི་གཅིག་སྒྱེ་མོ་ཤུབས་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་མི་300གིས་དེ་ནང་ལུ་མདུང་ཐུང་མདུང་ཐོགས་ཏེ་སྦེ་མདུང་ཟེར་བ་ཅིན་སྤྲིན་དཀར། ཏེ་མདུང་ཐུང་ཐོགས་ཏེ་སྦེ་སྤྲིན་དཀར་ཐོགས་ཏེ་སྦེ་ད་དེ་ལུ་བསྣུན་པ་ཅིན་ཟེར་མི་ཉིནམ་གཅིག་ར་དེ་བསྣུན་པ་ཅིན་ཉིནམ་གཅིག་ཉིན་གང་གི་མི་གི་གཟུགས་ཁར་ལུ་མི་300ཆགས་ཏེ་སྤྲིན་དཀར་དེ་མི་དེ་ཤི་མ་བཏུབ་པར་སྦེ་སྤྲིན་དཀར་དེ་ཕར་བསྣུན་ཏེ་སྦེ་སྤྲིན་དཀར་དེ་གིས་གསོབ་སྟེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ག་དེམ་ཅིག་འོང་ཟེར་ན་ རབ་ཏུ་དྲག་བཏབ་སྡུག་བསྔལ་གང་ལགས་པ་ཟེར་ན། ཨ་ནི་མདུང་ཐུང་300གི་དྲག་པོ་གིས་རབ་ཏུ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་མི་དེ་གསོབ་གསོབ་ས་ར་ཉིནམ་གཅིག་ཉིན་གང་མི་300ཆགས་ཏེ་སྤྲིན་དཀར་གསོབ་སྟེ་ཁོ་ཤི་མ་བཏུབ་པར་སྦེ་སྡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་སྡུག་བསྔལ་ག་དེ་ཅིག་འོང་། ཨ་ནི་བ་དེ་ཡང་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཆུང་ཀུ་དེ་ལུ་ཡང་ཏེ་ཕྱོགས་ཙམ་ཡང་ཡོད་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ཕྱོགས་ཙམ་ཅིག་ཡང་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཡང་མཚོན་པར་མི་ནུས་ཟེར་མི་དེ། མཚོན་པར་མི་ནུས། བརྒྱ་དང་སྟོང་ལ་སོགས་པའི་གི་ཆ་ཡང་མི་ཕོད་ཟེར་མི་དེ། དེ་གི་ལོ་ལྟབ་སུམ་ལྟབ་བརྒྱ་ལྟབ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་གསུངམ་ཨིན་པས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་བཟོད་པ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ། ག་གིས་ཡང་བཟོད་མ་ཚུགས་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ། ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མི་དེ་རོགས་ཀྱིས་མྱོང་བཅུགཔ་མེན་མས། ཏེ་རང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཅིག་བྱས་པ་ལ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མྱོངམ་མས། ད་དེ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ནི་སྡུག་བསྔལ་མི་མྱོང་བའི་ཕྱིར་དུ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་རུང་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་སྤང་དགོ་ནི་མས། དམྱལ་བ་ནང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཡུན་ག་དེམ་ཅིག་གནས་ནི་ཨིན་ན་ཚེ་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་ཨིན་ན་དེ་ནཱ་ལས་མར་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཏེ་གསུངམ་ཨིན་པས། དེ་ཡང་དེ་ལྟར་སྡུག་བསྔལ་ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་ལོ། བྱེ་བ་ཕྲག་བརྒྱར་ཉམས་སུ་མྱོང་ཡང་ནི། ཇི་སྲིད་མི་དགེ་ཟད་པར་མ་གྱུར་པ། དེ་སྲིད་སྲོག་དང་བྲལ་བར་མི་འགྱུར་རོ་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ང་བཅས་ར་དམྱལ་བ་ནང་ལུ་ཚེ་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་སྡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དམྱལ་བ་པ་འདི་ཚུ་གིས་ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་པའི་གི་སྡུག་བསྔལ་ སྡུག་བསྔལ་མྱོང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ལོ་བྱེ་བ་ཕྲག་བརྒྱ་ཟེར་གསུངས་མས། བྱེ་བ་ཕྲག་བརྒྱ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཧ་ལམ་ བྱེ་བ་ཕྲག་བརྒྱ་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་དུང་ཕྱུར་བཅུ་ཐམ་དེ་ཅིག་ཨིན་པས། ཨ་ནི་ཚུན་ཚོད་འདི་རིང་ཤོས་འདི་ཨ་ནི་ཚུན་ཚོད་ལུ་ཏེ་ཇི་སྲིད་མི་དགེ་བའི་གི་ལས་མ་ཟད་བར་དུ་དེ་སྲིད་དུ་ཏེ་རང་གི་སྲོག་དང་བྲལ་བར་ཏེ་མི་འགྱུར་ཟེར་མི་དེ་རྣམ་སྨིན་མི་ཤེས་ཟེར་མི་ རང་གི་ལས་མི་དགེ་བ་དེ་མ་ཟད་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ཏེ་སྲོག་དང་བྲལ་བར་ཡང་མི་འགྱུར། ཤི་བར་ཡང་མི་འགྱུར། ཏེ་ཨ་ནི་མ་ཤི་ནི་དེ་གིས་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་མས། ད་སྤྱིར་བཏང་དེ་སྦེ་ཨིན་པའི་ཁར་ལུ་ཏེ་ད་ནཱ་ལས་མར་ད་ཨ་ནི་མངོན་པར་མཛོད་ཀྱི་ནང་ལས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཡང་སྲིད་ལ་སོགས་དྲུག་རིམ་བཞིན། དེ་ལས་ཚེ་དང་ཉིན་ཞག་མཉམ། དེས་ན་དེ་དག་རྣམས་ཀྱི་ཚེ་བདེ་བའི་ལྷ་དང་འདྲ་བ་ཡིན་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ཨ་ནི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཡང་སྲིད་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་མར་ཚ་བ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་དུ་གྲང་ཉི་ལུ་ཚ་དམྱལ་བརྒྱད་ཡོདཔ་ད་ཏེ་རབ་ཏུ་ཚ་བ་དང་མནར་མེད་དེ་མེན་མས། ཚ་བ་ཚུན་ཚོད་ཡང་སྲིད་མཐིང་ནག་བདུད་འཇོམས་ངུ་འབོད་ངུ་འབོད་ཆེན་པོ་ཚ་བ་ཨ་ནི་དྲུག་འདི་ཏེ་ཡ་དེ་ལྷའི་གི་ཚེ་དང་ཉིན་ཞག་མཉམ་ནི་ཟེར་མས། ད་ག་དེ་སྦེ་མཉམ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་མི་ལོ་འབད་བ་ཅིན་མི་ལོ་50ཐམ་པ་ལངམ་ད་མི་ལོ་50ཐམ་པ་ལངམ་ད་ལྷའི་གི་ ནང་ལས་ཆུང་ཀུ་འདི་རྒྱལ་ཆེན་རིགས་བཞི་ཨིན་པས། ཨ་ནི་རྒྱལ་ཆེན་རིགས་བཞི་གི་ཞག་གཅིག་ཨིན་ཟེར་མས། ང་བཅས་མི་ལོ་50ཐམ་པ་ཏིག་ཏིག་འགྱོཝ་ད་ཡར་གྱི་ཞག་གཅིག་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་ཟེར་མས། ཨ་ནི་སྦེ་མི་ལོ་50ཐམ་པ་འབདཝ་ད་ཞག་གཅིག་སྦེ་མི་ལོ་50ཐམ་པ་འགྱོཝ་ད་ཞག་གཉིས་སྦེ་མི་ལོ་50ཐམ་པ་འགྱོཝ་ད་ཞག་གསུམ་སྦེ་རྩིས་ཞིནམ་ལས་རང་གི་ལོ་འདི་500ཐུབ་དགོ་ཟེར་མས། ཨ་ནི་སྦེ་500ཐུབ་སྟེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ཡར་རྒྱལ་ཆེན་རིགས་བཞི་གི་ཏེ་ལྷའི་གི་མི་ལོ་500ལུ་ལྷའི་ལོ་500ལུ་ཏེ་མར་ཡང་སྲིད་འདི་གི་ཏེ་ཉིནམ་ཞག་གཅིག་ཨིན་ཟེར་མས། ཞག་གཅིག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ང་བཅས་མི་ལོ་50་ཐམ་པ་ལུ་ཡར་ཞག་གཅིག་ཨིན་པས། ཡར་གྱི་ང་བཅས་མི་ལོ་50་ཐམ་པ་ལུ་ཞག་གཅིག་བརྩི་གཉིས་བརྩི་གསུམ་བརྩི་སྦེ་འབདཝ་ད་500་འགྱོཝ་ད་མ་གཏོགས་ཏེ་དམྱལ་བ་ཆུང་ཀུ་འདི་གི་ཚེ་ཨིན་ཟེར་མས། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་ཐུབ་དགོ་ཟེར་གསུངས་མས། ཚེ་ཨ་ནི་སྦེ་འདི་འོང་ཟེར། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ང་བཅས་མི་ལོ་100་འགྱོཝ་ད་ལྷ་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་ལུ་ཞག་གཅིག། ལྷ་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་མི་ལོ་100་འགྱོཝ་ད་ཞག་གཅིག། མི་ལོ་100་འགྱོཝ་ད་ཞག་གཉིས་བརྩིས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ལྷའི་གི་ལོ་1000། ཁོ་ར་གི་ལོ་1000་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་མར་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་གི་ཞག་གཅིག་ཨིན་ཟེར་མས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་མི་ལོ་200་ལུ་ད་ལོག་ལྟབ་ལོག་ལྟབ་འགྱོ་དགོ། མི་ལོ་200་ལུ་ལྷ་འཐབ་བྲལ་གྱི་ཞག་གཅིག་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ལྷ་འཐབ་བྲལ་གྱི་ཞག་གཅིག། ད་ལྷ་འཐབ་བྲལ་གྱི་ང་བཅས་ཀྱི་མི་ལོ་200་འགྱོཝ་ད་ལྷ་འཐབ་བྲལ་གྱི་ཞག་གཅིག་གཉིས་གསུམ་སྦེ་བརྩིཝ་ད་ཁོ་ར་གི་ལོ་འདི་2000་ཐུབ་ནི་ཨིན་ཟེར། ལྷ་2000་ཐུབ་ད་མར་དམྱལ་བ་ཐིག་ནག་བསྡུས་འཇོམས་ལུ་ཞག་གཅིག་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་ད་དཔེར་ན་ང་བཅས་མི་ལོ་400་ལུ་ལྷ་དགའ་ལྡན་ལུ་ཞག་གཅིག། དགའ་ལྡན་ལུ་ཞག་གཅིག་ཏུ་ཨ་ནི་སྦེ་བརྩིས་པའི་གི་མི་ལོ་འདི་400་ལུ་ཞག་གཅིག་ཏུ་བརྩིས་པའི་གི་རང་ལོ་8000་ཐུབ་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་8000་ཀྱི་མར་དམྱལ་བ་ངུ་འབོད་བསྡུས་འཇོམས་ངུ་འབོད་ལུ་ཞག་གཅིག། ང་བཅས་མི་ལོ་16000་ཨིན་མས། མི་ལོ་16000་འགྱོཝ་ད་ཏེ་ལྷ་འཕྲུལ་དགའ་གི་ཞག་གཅིག། ལྷ་འཕྲུལ་དགའ་གི་རང་ལོ་ཨ་ནི་སྦེ་བརྩིས་ཏེ་སྦེ་རང་གི་ལོ་ཏེ་མེན་16000་མེན་མས། ང་བཅས་འདི་120་ཨིན་ན། 120་ཨིན་མས། ང་བཅས་ཀྱི་ལོ་400་གི་ལོག་ལྟབ་800་800་གི་ལོག་ལྟབ་1600་ཨིན་མས། ཨ་ནི་1600་སྦེ་མས། 1600་འགྱོཝ་ད་ང་བཅས་ལོ་1600་འགྱོཝ་ད་ལྷ་འཕྲུལ་དགའ་གི་ཞག་གཅིག། ལྷ་འཕྲུལ་དགའ་གི་ཨ་ནི་སྦེ་བརྩིས་ཏེ་སྦེ་རང་ལུ་ཏེ་ལོ་ད་16000་ཐུབ་ནི་མས། ཨ་ནི་གི་མར་ངུ་འབོད་ལུ་ཞག་གཅིག། ངུ་འབོད་ཆེན་པོ་ལུ་ཞག་གཅིག་ཨིན་མས། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ལོ་ཨ་ནི་16་འབད་མི་གཉིས་འགྱོ་ནི་མས། ད་ར་32་མས། ལོ་1000་2000་3000་200་དེ་ཅིག་ཨིན་ན། ཨ་ནེམ་ཅིག་གིས་ད་ལས་མར་ཡར་ལྷ་གཞན་འཕྲུལ་དབང་བྱེད་གི་ཞག་གཅིག། ད་ཨ་ནི་འདི་བརྩིས་པའི་གི་ཁོ་གི་ལོ་ཏེ་ཁོ་ར་གི་ལོ་3000་ཨིན་ན། ཨ་ནི་གི་ལོག་ལྟབ་སྦེ་བརྩི་ནི་མས། ད་ཅི་ལོ་16་རང་ལོ་32000་ཐུབ་ནི་མས་པ། ཨ་ནི་གི་མར་དམྱལ་བ་ཚ་བ་ལུ་ཏེ་ཞག་གཅིག་སྦེ་བརྩིས་སྦེ་ཏེ་རང་ལུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཐུབ་དགོ་ཟེར། ཏེ་ད་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་མཁྱེན་དགོ་པ་ཅིན་ཨ་ནི་ཏེ་གྱངས་ཁ་མ་པ་ལོག་ལྟབ་ལོག་ལྟབ་བརྩི་འགྱོ་ནི་ར་ཨིན། ང་བཅས་ཡར་50་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་100་བརྩི། དེ་ལས་ཏེ་200་བརྩི། ང་བཅས་ཀྱི་ལོ་འདི་ད་ཨ་ནི་རང་ལོ་500་ཟེར་བ་ཅིན་500་གུ་ལས་1000་དེ་ལས་2000་དེ་ལས་4000་དེ་ལས་8000་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་16000་སྦེ་བརྩི་འགྱོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཐུབ་དགོ་ཟེར་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དམྱལ་བའི་གི་ཚེ་ཚད་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དམྱལ་བ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་དམྱལ་བ་ལུ་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ནི་འདི་ད་དང་པ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྣམ་གྲངས་མང་ཚོར་བ་དྲག་པོ་ཨིན་པའི་ཁར་ལུ་ཏེ་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་མྱོང་དགོ་པས། དམྱལ་བ་ལུ་ཏེ་སྐྱེ་མ་དགོཔ་ཅིག་སྦེ་ད་རེས་མ་བཟོ་མ་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ལཱ་ཁག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨ་ནི་རབ་ཏུ་ཚ་བ་ལུ་ཏེ་བར་གྱི་བསྐལ་པ་ཕྱེད། དམྱལ་བ་ལུ་བར་གྱི་བསྐལ་པ་གཅིག་ཟེར་ཏེ་ད་རེས་གསུངམ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་བསྐལ་པ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་ཡོད་ཡོད་ནི་ཏེ་ད་ལྟོ་ད་འདི་ནང་མི་ཞུ། ད་འདི་བཟུམ་སྦེ་ད་དམྱལ་བ་ཚ་སྙིགས་ཀྱི་ཡང་ཡོད་དེ། ཚ་སྙིགས་ཀྱི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ད་ཅི་ལོ་གྲང་སྙིགས་ཀྱི་འདི་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚེ་ཚད་འདི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་མི་འདི་ཚུ་འདི་ ད་ང་བཅས་ར་བདེན་རྫུན་རེ་མ་ཚུགས་པའི་གི་ཡོད། ཨ་ནི་ཁར་ལུ་དམྱལ་བ་ལུ་ངེས་པར་དེ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཚེ་ཚད་སྡུག་བསྔལ་བཟུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་རྣམ་གྲངས་ཚོར་བ་དྲག་པོ་དེ་བཟུམ་སྦེ་མྱོང་མི་གི་རྒྱུ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་མི་དགེའི་འབྲས་འདི་རྣམས་ཀྱི་ས་བོན་ནི། ལུས་ངག་ཡིད་ཀྱི་ཉེས་བྱས་ཁྱེད་ཀྱིས་ནི། ཅི་ནས་འདོད་རྡུལ་ཙམ་ཡང་མ་མཆིས་པ། དེ་ལྟར་ཉིད་ཀྱི་རྩལ་གྱིས་འབད་པར་མཛོད་ཟེར། ད་ནི་གི་རྒྱུ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མི་དགེ་བ་ཨིན་ཟེར། སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཡང་ང་ར་གོང་དུ་བཤད་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཨིན། མི་དགེ་བའི་གི་འབྲས་བུ་ཨིན་ཟེར། མི་དགེ་བའི་གི་འབྲས་བུ་དམྱལ་བའི་གི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བའི་གི་རྒྱུ་འདི་ས་བོན་འདི་ལུས་ཀྱི་སྒོ་ནས་སྲོག་བཅད། མ་བྱིན་ལེན། མི་ཚངས་སྤྱོད། སྦེ་ངག་གི་སྒོ་ནས་བརྣབ་སེམས་ཅི་ལོ་རྫུན་དང་ཕྲ་མ་ཚིག་རྩུབ་ངག་འཁྱལ། ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་བརྣབ་སེམས་གནོད་སེམས་ལོག་ལྟ། ཏེ་ཨ་ནི་མི་དགེ་བ་བཅུ་པོ་དང་བཅས་པ་རྣམས་ལ་ཉོན་མོངས་པ་དྲག་པོ་གྲངས་མང་བ། ད་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ད་དཔེར་ན་དཀོན་མཆོག་དང་རང་གི་བླ་མ་ལ་སོགས་པ་གི་དེ་ཚུ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་མི་དགེ་བ་དེ་ད་ཆེ་བ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར། འབད་ནི་འདི་གིས་མི་འཇིགས་ས་དང་རྒྱལ་པོ་ཁྱེད་ཀྱིས་ག་དེ་སྦེ་འབད་རུང་ཅི་ནས་ཀྱང་ སྒོ་གསུམ་མི་དགེ་བའི་གི་ཉེས་པར་སྤྱད་པ་དེ་རྡུལ་ཙམ་ཡང་མ་མཆིས་པ། ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཡང་མེད་པ་དེ་ལྟར་ཏེ་རང་གིས་འབད་རྩོལ་འབད་དེ་སྦེ་དེ་ག་དེ་དྲག་དྲག་དེ་སྤང་སྟེ་སྦེ་དེ་འབད་པར་མཛོད་ཟེར། ཨ་ནི་ལུ་བརྩོན་འགྲུས་བསྐྱེད་པར་མཛོད་ཟེར་གསུངས་མས། དེའི་ཕྱིར་ན་ད་ང་བཅས་ར་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དེ་བཟུམ་སྦེ་མྱོང་མི་དེ་རང་གི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ལས་མི་དགེ་བ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་མི་དགེ་བ་དེ་ཡང་མི་དགེ་བ་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་འབད་མི་དེ་གིས་གཅིག། མི་དགེ་བ་དྲག་པོ་ཀུན་སློང་དྲག་པོ་འབད་མི་དེ་ཡུལ་དཀོན་མཆོག་ལ་སོགས་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་མི་དགེ་བ་དེ་སྤྱད་མི་དེ་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་དམྱལ་བ་སྐྱེ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དམྱལ་བ་སྐྱེ་བའི་གི་རྒྱུ་ཨིན་པས། དེ་མ་ཚད་ང་བཅས་ར་དེ་ཉོན་མོངས་པ་འབད་བ་ཅིན་ཞེ་སྡང་གིས་ནི་དམྱལ་བར་འགྲོ་ཟེར། ཆགས་པས་ཡི་དྭགས་གནས་སུ་སྐྱེ། རྨོངས་པས་ཕལ་ཆེར་དུད་འགྲོར་འགྲོ་ཟེར་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ཞེ་སྡང་གི་སྒོ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཙིགཔ་ཟ་སྟེ་བསགས་པའི་གི་དེ་ལས་མི་དགེ་བ་སྡིག་པ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ད་ཨ་ནི་བསགས་པ་ཅིན་དམྱལ་བ་ལུ་སྐྱེ་ནི་མས། ཆགས་པ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་འདོད་ཆགས་སྐྱེས་ཏེ་དཔེར་ན་ཕགཔ་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་ཕགཔ་ཤ་ཟ་ནི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་སྦེ་འདོད་ཆགས་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་བསམ་མི་གི་མི་དགེ་བ་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་དེ་ཕལ་ཆེ་བ་དེ་དེ་ནི་ཡི་དྭགས་ལུ་སྐྱེ་ནི་མས། ད་དུད་འགྲོ་རྨོངས་པ་ག་ནི་ཡང་མ་ཤེས་པ་ད་ཨ་ནི་སེམས་ཅན་བསད་དེ་སྦེ་ལྷ་མཆོད་ནི་ལ་སོགས་པ་དེ་བཟུམ་སྦེ་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་མ་ཤེས་པ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཕལ་ཆེ་བ་ཅིག་དུད་འགྲོ་ལུ་སྐྱེ་ནི་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ར་གི་སློབ་དཔོན་དཔའ་བོ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྡིག་པའི་སྡུག་བསྔལ་བསོད་ནམས་ཀྱི། བདེའོ་འདྲེས་མའི་འདྲེས་མ་སྟེ། ཅི་འདྲ་བ་ཡི་ལས་ཀྱིས་ནི། དེ་འདྲ་བ་ཡི་འབྲས་བུ་སྨིན་ཟེར་གསུངས་མས། ད་ནི་སྡིག་པའི་གི་བསོད་ནམས་སྡིག་པའི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མི་དེ། སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་འབད་བ་ཅིན་འབྲས་བུ་རྒྱུ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་འབད་བ་ཅིན་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ནི་ཟེར་མས། བསོད་ནམས་ཀྱི་བདེའོ་ཟེར་མི་དེ། བསོད་ནམས་ཟེར་བ་ཅིན་དགེ་བ་ཨིན་པས། དགེ་བ་བསྒྲུབ་པ་ཅིན་བདེ་བ་ཐོབ་ནི་ཟེར་མས། འདྲེས་མའི་འདྲེས་མ་སྟེ་ཟེར་མི་དེ་རང་གི་སྡིག་པ་ཡང་འབད་དགེ་བ་ཡང་འབད་བ་ཅིན་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མི་སྐབས་ལུ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་དགེ་བ་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་སྦེ་མྱོང་ནི་ཟེར་མས། འདྲེས་མ་གི་འདྲེས་མ་སྦེ་མྱོང་ནི། ཅི་འདྲ་བ་ཡི་ལས་ཀྱིས་ནི། དེ་འདྲ་བ་ཡི་འབྲས་བུ་སྨིན་ཟེར་མས། ཅི་འདྲ་བ་ལས་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་རྒྱུ་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་བསགས་ཅི་ག་འབྲས་བུ་དེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་མྱོང་ནི་ཨིན་ཟེར་གསུངས་མས། ལས་རྣམས་ཀྱི་ནི་རྣམ་པར་སྨིན། འདྲ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཡིན་པར་རྟོགས་ཟེར། ལས་རྣམས་ཀྱི་རྣམ་སྨིན་དེ་འདྲ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཡིན་ཟེར་མས། དཔེར་ན་མ་དེ་རང་གི་སོན་འདི་ག་བཏབ་མི་དེ་ཡར་དེ་དེ་འཐོན་འཐོན་འོང་། མ་སོན་འདི་རང་གི་ཀར་བཟུམ་ཅིག་ནག་བཟུམ་ཅིག་བཏབ་པ་ཅིན་ཀར་དང་ནག་འདི་འཐོན་ནི། དེ་སོན་འདི་ཡང་ན་དེ་རེ་བཟུམ་ཅིག་མ་དེ་ལྕང་ལཱ་བཟུམ་ཅིག་རྐྱབ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཡར་འཇའ་ཚུ་དེ་འོང་ནི། མ་གེ་ཛ་བཟུམ་ཅིག་བཏབ་པ་ཅིན་ཡར་ཡང་གེ་ཛ་འོང་། ཅི་ཡང་ཅི་འདྲ་བའི་གི་ལས་ཀྱི་རྣམ་པར་སྨིན་པ་དེ་འདྲ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཨིན་ཟེར་ཡིན་པར་རྟོགས། དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་འབད་རུང་དེ་ལེགས་ཤོམ་ག་ཅི་འབདཝ་ཅིག་ཨ་ནེམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་འཐོན་ནི། བྱ་ངན་ག་དེམ་ཅིག་ངན་པ་ག་དེམ་ཅིག་འབདཝ་ཅིག་ཨ་ནེམ་ཅིག་ངན་པ་འཐོན་ནི་ཨིན་ཟེར་གསུངས་མས། དེ་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་སྡིག་པ་དེ་སྤང་དགེ་བའི་གི་ལས་ལུ་བརྩོན་པ་ཅིན་རང་ལུ་སྡུག་བསྔལ་མ་མྱོང་བར་དགེ་བའི་ལཱ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ ཏེ་རང་ལུ་བདེ་བ་ཐོབ་ནི་ཨིན་ཟེར་གསུངས་མས།